اے، چارپادگے تو شر اِنت چشیا۔ سنگ ءِ سر ءُ چیرا کن، چارپادگ بن، چو کاری موہے تو نئے۔ اچو کا پلک پلک کے جن شدا کوشت بزاں۔ او جنین، تو منی حالا سرپد نئے۔ من تہا چی پرشتگ و ہلاس آں۔ منا زندگی جان و مانی نوں۔ تو انگہ منی سرا نہ کپے۔ دو مزن بڈا یکی و کارا ایں۔ او دومی مزن بڈا بری کارا لگائینی۔ وتی گودا چپلاں در گیجاں دیگا۔ تو مارا چیا ذلیل کتا، اے کتا؟ تو بلے مزن بڈ و وپتگے، گونڈو کار بکناں؟ ما ہما روچا میری نو تو گوشے ہو، واقعی راست گو۔ من گوشی من توکا زندگی جان مانی۔ نہ من دست گوں، نہ من پاد گوں۔ من ہچ گوں نی نو، ما ہلاس آں۔ آ ٹائم ما کاری تو ما شمارا شر آرتگ و داتا۔ گڑا شر، تو انچو کو تو کانے نمونا برو کار لگا، نمودا رگو کے ربا زم تو کار آئیں۔ ای مال گاڑی شود کے دست درات کا بیچارہ۔ نمونا کا بزو پر لگائینے، سیٹ کرا مودا۔ گڑی کار کا؟ چتو کار نہ کا؟ شر، ما برنی سمجھائیں کہ وہ جنگ چوب دے گا مکان۔ برنی مئے کرا لگائینی۔ اے و جنگ ءُ دعوی نہ اِنت۔ بزری برو بیگا پدا لگائی، نمودا عید و نزدیک ہے، تو ہم تو چارپادگ بشارا چشی آتو۔ ہاں، ابا۔ سیٹ دکان استا۔ دکان ہے؟ دکان ہے، ہو۔ دکان، دکان ہے تو۔ من ابا، ارتم ہوں، کار کن کو۔ کار کرنے کو؟ ہاں۔ بیا کار کرنے دے گڑا۔ ابا، ابا، روٹی پکا کوئی ہو۔ شر اِیں، شر اِیں، شر اِیں، لالا، شر اِیں، شر اِیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جوڑ ئے؟ وش ئے، برابر ئے، رنگ ٹھیک ٹھاک ئے؟ شکر اللہ، وش برابر ئے، خیریت اِنت؟ شکر اللہ، وش دارے۔ الحمدللہ۔ تو گاڑی گونی آورت، چتو؟ اے نا، تو منی آ چوکو لگائیں، تئی مہربانی۔ آؤ، اے من رگو تو چوک اِنت؟ آؤ، آؤ، آؤ۔ آؤ۔ من دل من گا چے بلگائیں تو برات یا جاگہ بلکہ شرتر کار کن اَنت، دلگوش باں۔ بلے نا کوئی رگو مارا کوشت بھی کو۔ آئی ءَ ما پہ زور کا، اچھے استاد عذاب کت اشتا۔ تو جاگہ کیا اور تو سرا توک کنشا، بر کار کی گئے نا۔ مارا کہ دوئیں برات یا جاگہ ما کار کنا ترا ثواب رسی، آئی دے چمپلی گودی کر۔ کار کئی۔ تو کار کنے، دپ ءَ شون چون دوست نہ باں بلے منا۔ میں وہ دے کردانی سی۔ تو گاڑی ششت کنے؟ او، اے وڑ کنو۔ اے وڑ نے گاڑی صاف کنے کے مقام میں۔ صاف کئی، صاف کئی، صاف کئی۔ یا داپے نے، مئے گراج دپا ایشی، بلے بارے چون کا۔ نہ، شاعری کار خیر، کا۔ 200 روپے چارنی باریں۔ ہاں، بچارے۔ صابر جان، تو برو جوسی گر ابا دکانا۔ جوسی گر برو۔ شر ما بچارے چارنی تو۔ 200 روپے باریں۔ آؤ، ٹرائی بکا بچارے۔ آؤ۔ کار کا انشاءاللہ۔ خیر نا، اور ما، آؤ۔ سرا بھی روی ما تو بنا آؤ تو کہ پہ جوسا کاری نہ، بارتے۔ ما نہ وراں۔ پرچا؟ نہ، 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 مامی آؤ، اے تو لگائیں تئی مہربانی، تو من درست دار۔ شر ہے، ما شر 200 روپے صحیح ہمدا ہوا، بارے صحیح شر ہوا۔ مجھے بنا اندر کار کا، ہاں؟ ہمدا بی۔ ہمدا بو، انگو آنگو نہ کنے، کی؟ شما دوئیں برات لالا بیگا تیرا چھٹی کار کرے، کی؟ ہمدا بیائے۔ شر ہے، برو۔ شر ہے۔ بلے برو استاد۔ ہمدا۔ او استاد۔ رگو شرات بلے سمجھانے کم نمونہ۔ ہاں سیٹھ۔ استاد الیاس؟ جی۔ تو ایشی پتا آورتا کار لگائینی نا؟ ہاں۔ چہ بلاہیں کار مبن۔ ہاں۔ ایشی گاڑی شودے ہلاس کنے، بس شودان تے نا۔ ایشی پرما صابر بزرگ گاڑی صفا کا بس۔ ٹھیک ہے، بیا روی۔ بس میں صابر بزرگ گاڑی صفا کتے۔ آ ادھر سمجھنے استاد ہوا۔ کار مکئی۔ تو ہچ مکن تو۔ برو۔ ابا، ابا، نمونہ صابر گونی گاڑی صفا کنگا ایں۔ بیلی صفا کنتے منچو، گڑا مئے استاد و پرماتا کہ صابر گوں گاڑی صفا کن۔ منی برات صابر۔ منچو صابر جان گونے؟ آؤ۔ مار گت کشی ہے۔ نمونہ، نمونہ بے غیرت۔ ایر کر کو، ایر، ایر۔ کار ہمیں اٹھ نالائے۔ کے واسطہ؟ اے چیز چوک جو تو کہاں صفا کنگئے تو؟ وگو صابر ہے، بزن صابر ہمیں نہیں۔ مار کو صابر ہی نہیں، صابر ہمشی۔ یہ صابر نہیں تو۔ در کر کو۔ در کر کو۔ ما گو وگو شی صابر ہے، بزن صابر ہمشی، تو وگو صابر ہے، بزن کر دیا سبق۔ بے غیرت بچے۔ ڈرا۔